1200 روپے۔ بولو، 1400، 1500۔ پورا ایک نمبر مال، 1500، 1500، 1500، 1500، 1500۔ کیسا نا، کیا، کیسا بنانا، لگانا تو کیسا لگانا؟ کیا ماموں کا تمہیں پیسے چھتیس گڑھ کو؟ جو بھی ملا جاؤ، وہاں سے بات کرو تمہیں۔ 1500 روپے، 1500، 1500 روپے۔ یہ لگا رہے، 1500 کرے۔ بولو بھیا۔ چلو بولو جی۔ بولو جی، 175 کی 10 پیٹی بولو۔ بولو، کیا پکارو؟ 175 کی 10 پیٹی۔ 10 بولو جی، 10 ہے۔ خالی 175 کے 10 ہے۔ ارے، طاہر بھائی، سامنے آ رے۔ بولو، کیا پکارو؟ بولو، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700، 1800، 1800 تیار کریں۔ ایک، دو، تین، 18، 18، 18، 19، 19، 19۔ 125 پانچ بولو، 125 کے پانچ۔ 125 کے پانچ۔ بولو، 1500، 1600، 1700، 1800، 1800۔ بولو، 100 کے تین۔ آئے 100 کے تین، 100 کے تین۔ ایک، دو۔ 100 کے تین بولو۔ آئے 100 کے تین۔ بولو 1500، بولو 1500، 1600، 1600۔ ہاں، بولو جی، چھ بولو۔ ہاں، بولو، چھ۔ ہاں، بولو، چھ بولو جی۔ ہاں، بولو جی، 1000 روپے۔ آئے چھ بولو، چھ بولو۔ یہ تو دیوانے، یہی کے شانے دکھتے۔ بولو، 1000 روپے۔ بولو، 1000 روپے۔ 1100، 1200، 1200، 1300، 1300، 1400، 1400، 1500، 1500 اوپر کرے۔ 1600 روپے، 1600 روپے، 1600، 1600 روپے، 1700 روپے، 1800 روپے۔ 1800۔ 75 دو بولو، 75 دو۔ ہاں، بولو، 175 کے دو بولو۔ بولو، 175 کے دو۔ بولو، 15، پورا کلر تو دیکھو، اس کی ماں کو لے، کلر تو دیکھو۔ بولو، 1500، 1600، 1600، 1600، 1600، کلر تو دیکھو، کلر۔ 1600، 1700، 1700، 1800، 1800، 1800 روپے۔ ہاں، 150 کی دو پیٹی بولو جی۔ بولو، دو پیٹی بولو۔ 125، 100 بولو، ہاں، بولو جی۔ بولو، 1500، 1500، 1500، 1600، 1600۔ مال دیکھنا ہے، ویسا ہے، مارو۔ 1600۔ دے دے، دے دے۔ 1600۔ بولو، بولو، 1500۔ بولو، 1500۔ بولو، 1500۔ راجو بھیا، ادھر آ، راجو بھیا۔ بولو، 1500 روپے۔ ادھر آ۔ بولو، 1500 روپے۔ راجو، ادھر آ۔ سو کے کچھ، سو کے کچھ۔ او ملیکارجن، بولو، 1500۔ او ملو۔ اے، کیا تم کرو، بولو جی؟ دو، چار، پانچ منٹ بولو، کیا کرو؟ 5 منٹ بولو، دو، چار، پانچ، پانچ، 5 منٹ بولو۔ بولو، 5 منٹ بولو۔ بولو، کیا کرو؟ 125، 150۔ دو، چار، پانچ، بولو، کیا کرو؟ 5 منٹ بولو۔ بولو، 5 منٹ۔ بولو، بولو، کیا کرو؟ اچھا، اچھا، جی۔ اور جاؤ جی۔ کیا جی؟ ہاں راجو بھیا، کیا ہے راجو بھیا؟ دو، چار، پانچ بولو، کیا کرو؟ 125، 150۔ بولو، 1000 روپے۔ وہ دیش کی مانگ ہے تمہارا۔ بولو، 1000 روپے۔ 1100 روپے۔ ایسا کرا، ابھی کیا؟ 1200 روپے۔ 1300 روپے، 1400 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 روپے۔ کاویری۔ جاتا۔ ہاں چلو جی، یہ بولو، یہ بولو 75 کے تین بولو یہ۔ ہاں، 75 کے تین ہے، بولو 75 کے تین ہے۔ بولو، 175 تین بولو۔ بولو، 1500۔ بولو، 1500۔ بولو، 1500۔ بولو، 1500۔ بولو، 1600۔ بولو، 1600۔ بولو، اچھے بولو جی۔ بولو، 1000 روپے، 1100 روپے، 1200 روپے، 1200 روپے، 12، 1300 روپے۔ خالی چھ، خالی چھ۔ 1700 روپے۔ خالی دو ہے، خالی دو ہے۔ 1700 پکڑ بھگا۔ ہاں، 150 کے تین بولو، یہ 150 کے تین ہے۔ بولو، یہ 150 کے تین بولو، یہ۔ اے شکیل۔ بولو، 150 تین بولو۔ بولو، کیا پکارو؟ بولو، 15، 16، 17، 18، 18، 19، 19، 19 بگڑا کر۔ بولو، یہ 75 یار بولو۔ بولو، 175 یار بولو۔ بولو، 175 یار۔ بولو، 1500 روپے۔ ہاں، بولو، 1500 روپے، 1600 روپے، 1700 روپے، 1700 روپے، 1700 روپے، 1700 روپے۔ جانتے کیا؟ ہاں جی، بولو۔ 1700 روپے۔ مذاق کر رہا ہوں۔ تو میں کیا کرنے والا ہوں جی؟ ابھی 1800 روپے دیتا ہوں۔ مال تو کیسا ہے کلر کا؟ گلابی ہے، گلابی ہے۔ یہ 1700 لگا بھائی۔ فل گلابی، فل گلابی۔ پانچ کے نام بولو۔ بولو، 200 کے آٹھ بولو۔ یہ 200 کے آٹھ بولو بھائی، 200 کے آٹھ۔ بولو، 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 بولو۔ بولو، کیا پکارو؟ ہاں، بولو، 200 کے آٹھ۔ وہ چلو ادھر آؤ، وہ کر رہی ہو۔ بولو، کیا جی، ادھر آ کیوں؟ بولو، 1000 روپے۔ وہ 1500 لو بھائی، یہ 1500۔ 1500 روپے، 1600 روپے،